Anyang A ga danyi nyodu chamnyi gula om din diobar lo tugung gamle pori nge. The 23rd Sunday of the ordinary times of the year A. Pori cho. Pori cho si Ezekiel ge kitab luke. Ngam Isor ge gamchare sibe gyone. Nyi aku nyiga nam, Israel ge namlo am kayabu nyi be ngo taru tukune. Nga ge agam luke gamchar aku nyi no teri nyi, nga gube buluam bingking to. Nyi chikli aku gunam, richikli ribu, no sinyi ka hala ngo bing lo, ho ge huku nyi chikli nyi ham karu lamta rimu mado be no bingtar ku malo, huku nyi chikli he richi rigam gube sitari. Hebe mabede, muge sinam ham nage dumpolo ngo kamlak tarine. Nyi chikli ham richi rimu madobe no bingtar ku bolo, hebe kujekam, huku nyipu he mangdi mangkur malo kam, ho richi bu he atusu richi gube sitari. Hebe mabede, no atusu ge sanggu nyuruam rengpi ku tarine. Filo ge gamchare. Pori sing. Anyi din pori si Roman tonglong gube Paul ge pui puta loke. Nyi aku ma gunyi dudu yekse doge to, hebe mabede nyi aku asak arumam anya abiu bam to. He nyi lokam, aku asakam anya abiu bu nyi pebe dapo ngam rijik ririum pa. Dingri dapo pebe gamle atasi, no yachung yabio ram, no ming ram, no decho nasi ram, no manggila kabio tario ram. Hoge asak-asak dingri dapo donya bu malangam, suku aso baking so techum pepa, gutung gura dosing doing nyi arumam no atusuam aing jingjing anya abiu to. Anya abiu si gutung gura nyiam rihak ma do, huku gube, anya abiu si dingri dapo ngam hangkeng ririum mu do. Filo ge gamchere. Tugung pui. Matthew ge liki kube darak tugung pui nge. Na ga abung borhe nam papa palo, angni la mu ga rimuram muam bingteh ta, ham nunyi pingko roko lo ep chelang riba suto. Nam mu terek lo na ga abung borham no papaku. Hebe mabede bingnamam mu tema lo, na ga leg lo nyi aku malo aku asak aku ta bo laila angni. Huku he tugung gamle bingnam aing be gamcher cherkiam teteh kele mudo be anyi malo om haki angge to ho tejing tarine. Buluam terek ram hala mu bingbo lo gerja am bingtam to. Ho ga gerja ham kam mu terek ram hala ho na gube muam mangjing mabu Gentile ho ga khajana nachumbu aing rimu to. Jakteng jakbe nuluam ngo bingdo. Seching so hugue bejekam no lela keng tarine, sergo lokam ham lela keng tarikune. Hoge seching so hugue jekam no tasuk tarine, sergo lokam ham tasuk tarikune. Jakteng jakbe nuluam harakbe ngo bingtam tam dido. Seching so buluge kunam lelo nulu nyi anyi gune nguya akunyi dajekam, haking gube lobam la mangri lo sergo ge nage abu ham bulu gube riji tarine. Filo ge tugung pui nge.